Dah, ah, dah. Ado tu dari kuah, dari caliak-caliak tanah tadi. Ado urang ka suruah carian tanah. Oh, dah lu. Apa kabar tu? Siko tu. Ya, duo lah siko tu. Lah dapek kaba gitu. Ah, tu lah. Jimmy. Manganyo? Tapi inyo ka caleg lo. Yo, wak ado danga-danga sakileh, wak. Tu, wak. Lai masuak tu di itu tu. Kamu dia tu, wak, lo ka masuak caleg tu dah. Yo, nak. Karajonyo malarian bini urang sajo, kan? Oh, bini si Taya kan dek inyo tu. Hah? Bini Taya? Iyo. Lah dilariannyo lo? Ai, lariannyo lah lambek lariannyo mah. Tapi Taya banyak utang. Ah, yo nak masuak dia tu, yo. Utang bareh. Utang bareh? Utang bareh. Banyak lo mungkin tu nak, sampai dilariannyo bininyo, kan? Awak lamuak caliaknyo, tanah kok baka apo itu, iler itu. Yo tabek-tabek tu timbun suak tu. Oh, tabek yang di belakang iler tu? Tabek itu, tabek kolam ikan itu. Iyolah, nyo parangai nah, bakalabian bana. Parah urang itu. Lawan caleg lo. Rajoan. Awak nak ka miliahnyo itu tu. Awak mah miliahnyo tu, itu urang itu. Dari satumpak awak tu atagahan mah. Wah, aman urang-urang itu. Ya, balo urang model itu kayak dicaleg anggota dewan tu. Gigi hitam. Rambuik tu lah bauban. Bauban. Baru. Ya, serak bantuak dicaleg tu. Ibu tu, adik Taya tu, panik Taya ini tu. Ado lah tu, ah. Tadi tanyo ka manjua coklatnyo, manjua talua ayamnyo, ka mambayia utang. Untuak manabuih bininyo tu? Ah, yo nak dos teh alahnyo Jimmy ko yo. Yo. Yo, urang kayo, urang kayo baru. Ah. Iyo, iyo, batua. Patang ko masih serabutan nyo dulu tu. Urang kayo baru. Mangali-ngali banda ko karajo dulu tu, ah. Yo, itu tibo aponyo ongehnyo lah. Ya, iyolah, kalau urang-urang awak naiak iduang kateh lah. Ya. Oh, dia untuk cindaku nampak tu. Ujan hari masuak aia dalam tu, tu. Nak dulu leh. Jadi cakuiknyo tu, nak. Yo. Parah. Kaki lah apo kan nampak dah, ado merek kan nampak dah. Ya. Oh, di siku merek. Oh, manabuang mah yo, urang 50 tu kan? Nah, itu bekonyo ngambang tu. Oh. Ka jadi caleg lo. Ya lah, bisuak awak embun iler. Ya dah, tu dah kalau urang model itu tu nah, tu tu. Ah, pun lah, cubo lah jadi aponyo ko iyo mancalegnyo. Kok karajoannyo nak? Karajoannyo.